importante nga dokumento, mga bayo kag flashlight. I-charge ang cellphone ukon anuman nga gadget nga pwede gamiton kon mag-brownout. Maghimo ka listahan ka emergency hotlines. Sundon ang abiso ka mga awtoridad kabahin sa heavy rainfall warning kag kon kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion ka kalamidad, panumdumon ang seguridad ka imo pamilya. Bangod wala sang may ginapili ang baha kag bagyo. Mag-andam agud maluwas sa katalagman. Pagpahibalo gikan sa LGU Santa Barbara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kag IS FM 106.7. The views, thoughts, and opinions expressed in this program belong solely to the anchor and guest and does not necessarily reflect that of DYIS 106.7 FM management or the local government unit of Santa Barbara. Hello, good morning. Even if nga maulanon ang tiyempo, but it is really a good morning, no? So, indi magin-ot, indi man matugnaw, rustuhan lang, no? So, first and foremost, good morning sa aton pinalangga nga mayor. Mayor Doc Dennis Superficial. Mayor, mayad-ayad nga aga, kag ang aton Vice Mayor, Vice Mayor Monsik Soliano, kaupod ang aton nga mga SB members. So, kadya nga aga, may bisita kita giya, no? Pero, anay kaw, tamyawon ta anay aton hepe tuya nga nagapamahaw sa estasyon, together with our Deputy Chief of Police, si Police Lieutenant Christopher Juarez, and of course, ang aton nga Chief of Police, walay liwan si Police Captain Raffy Sinieres. So, sir, mayad-ayad nga aga kaninyo, and of course, sa aton man nga MPOS head, si Police Major Alberto J. Pudadera. Sir, good morning. Kag ang aton dira sa traffic nga chief, si Sir Istoy Parian. So, mayad-ayad gid nga aga. Kadya nga aga, may bisita kita, no, nga isa man ka katapo sang aton nga mga aktibo nga mga kapulisan diya sa aton nga banwa. Walay liwan kundi si Police Staff Sergeant Winona Salaver. Ma'am, good morning! Yes, good morning, Ma'am Dioso. Ano ba, ma'am? Well, it's good to be back. Yes, it's good. Ka tuig nga wa ako pungko dyan, no? Wara, ah. Wa pa man isa ka tuig. Ah, te, sige, ah. Okay. Te, anyway. Anyways, mayad-ayad gid nga aga sa aton nga mga kasibanwa, no, sa 60 ka kabarangayan giya sa Santa Barbara. Yes. Especially ang aton nga tanan nga mga barangay kapitan kag mga barangay kagawad naton dyan, ah. Good morning gid sa liwat kaninyo tanan. O, ginatamyaw ko gid ang aton mga barangay tanods, no? Yes. We have just concluded with the awarding of the best performing top 10 nga mga barangay tanod sa aton nga mga kabarangayan giya sa aton nga banwa nga Santa Barbara. And of course, open man dya sa tanan. Ti kuon ko kananda, better luck next time sa iban nga mga participating nga mga barangay tanods. Kay syempre, tanan-tanan gin-evaluate and we come out with top 10 nga mga, ano, no, nga mga best of the best. Yes. Kang nagligad pa gid nga tuig, lain man, di bala? Lain man ang nagdaraug, so kadya lain duman. So, hambal ko sa iban, kuon ko, sa dason duman, kamo ruman ang madason, kuon ko, nga mga awardan. Basta lang, you just comply with the guidelines nga ginatao namun. Okay? So, Ma'am Winona, ano to bilin kanimo ni Sir kaina? Yes, ma'am, no. With regards sa atun nga mga functionality kag connectivity kang mga barangay tanod, mayad man ran, ma'am, no, nga dyan nga pamaagi kay ti ma-test natun kung ano ka-ready ang atun nga mga barangay tanod kay ti at least, ma-assess natun kung capable sanda, kung efficient sanda. Kag ano gid, kumbaga, active gid sanda sa anda nga, ano, nga pagserbisyo sa atun nga barangay kag sa atun man nga banwa. Yes. Gani man nga, kang the other day, nagplano ra man kami ni Sir Pudadera, tuya sa MPOS office, nga nakun paano kay may resolusyon nga ginpagwa dya ang province nga ang atun mga barangay tanods, bali mga himuon sanda nga mga border controllers, kang against illegal drugs. So, me, as the MADAC focal person of the municipality of Santa Barbara, nakapaino-ino ruman ako nga siling ko siguro para nga ma-internalize kang atun mga barangay tanods dyang atun kawsa on barangay drug clearing activities kag indi lipod sa tanan nga naga-proliferate duman ang illegal nga droga giya sa atun nga banwa. Nagasulod ang mga malain nga elemento, indi taga-atun. Taga-gwa. That's why nga amo ran nga ang mga barangay tanods, himuon natun, himuon sanda, may resolusyon nga ginpasar, nga himuon natun ruman nga best practice, nga ang mga barangay tanods natun well-trained, kag maintindihan nanda ano ang barangay drug clearing, ano ang anda role as barangay police sa pag-minimize o tapna kang nagasulod nga mga illegal nga droga, ma'am. Yes, ma'am. No, with regards sa atun nga campaign against illegal drugs, just last February 2, with the joint efforts of atun nga Provincial Drug Enforcement Unit, kag sa atun nga Santa Barbara Municipal Police Station, naka-confiscate kita kang more or less 7.5 million ang balor kang droga giya sa one of the barangays giya sa Santa Barbara. Yes. So, hanggud run nga accomplishment sa atun, ma'am, no? Kag ti, actually, mga ano, newly identified sanda nga high value individual, kag ang isa is street level individual. Yes. Kag, mind you, mga bag-ohanun sanda nga naga, kunyari, nagaarkila sanda sa mga isa ka subdivision giya kanatun. Amo gani nga ginahingyo gid natun nga mga barangay captains should be, ano gani ran, vigilant enough nga maman-an nanda kon sin-o ang mga nagasurulud nga bag-o. Yes, sa anda nga barangay, no? New faces, yes. Kay mga newly identified kag indi nasakup kang atun nga mga color-coded nga mga watch list natun, nga mga PWUDs natun, nga natapos run dyan natun ka rehabilitate, no? That's why zero kita sa atun nga mga, ano panawag karan, sa sulud kang atun nga Balay Silangan, kay wara kita it may gina-rehabilitate tulad tungod natapos run natun. We have completed already the 242 nga mga PWUDs sa pag-conduct kang community-based rehabilitation program, ma'am. So, amo gani nga kung kuti ano bay sudlan ta. Anyway, ginahingyo ko gali, no, kon nagapamati dira, ang mga nag-avail ka plea bargaining bala haw. May pira ko ka bilog nga mga ginpadara giya nga mga listahan kang BJMP nga dapat mag-report sanda giya kanakun, pero tulad daw nauntat ang anda nga pagbisita giya kanakun sa Balay Silangan. So, ginahingyo kag ginapanawagan ko ang dya nga mga naka-avail ka plea bargain sa pag-report diya sa akun sa Balay Silangan para makit-an kag mahibaluan naton ang ilang mga whereabouts, no? It doesn't mean to say nga kon plea bargain ikaw recipient, libre ka na. Oo, you should report from time to time giya sa office to let us know kon ano ruman ang imo ginabisihan, ang imo trabaho, kag kinahanglan nga ari ka diri sa aton nga banwa. Okay? So, madamo ako sang mga nag-avail sang plea bargain, wara sa nakabalik kanakun. Ti ano gusto ninyo bay? Ang PDEA ang mapadara ka communication kaninyo? Na, amo karan. Kay di ba may ano kamo, may mga naka-log kamo dyan, ma'am? May daily activities, may weekly activities. Nan. Ti amo ran, ang iban wara run gapangagto kanakun, kasan-o to agi lang to report-report na, tapos wara dun. So, I have been reminding also the relatives, no? I-inform nanda dyang anda nga mga paryente nga naka-avail ka plea bargain nga mag-report man giya para maman-an ta ano ang anda hublag, no? Hay kon indi kamo mag-report, maduha-duha kami nga ano man, basi nagbalik kamo sa daan ninyo nga bisyo. So, amo ran nga kinahanglan, maka-report kamo anay giya kanamun. Okay? Pamati kamo. Alright. So, that is on barangay drug clearing. And lately, okay, ang atun 60 ka barangays na-drug cleared natun. Pero may naga-proliferate nga droga. Indi mo gid ran maibitar sanglit may nagasulud nga new personalities. Kag naga-outstanding man kita because ang atun kapulisan, wara man nagauntat, no, ka buy-bust. Yes, ma'am. Nag-buy-bust sanda ang mga new personalities nga dya para indi maapektuhan ang retention status kang atun nga mga barangays. Okay? Now, may isa ka barangay nga wara maka-submit kang ana nga BADAC report. How many times already nga gin-remind ko man, pati si Kapitana, reminding her nga ang ana barangay secretary wara maka-submit ka BADAC na. Ti, indi tana maabay inyo ngaran sa pagpresenta to sa PDEA nga naka-report sanda, kamo giya ang last quarter ninyo, wara makadangat giya. So, may I reiterate again to this barangay secretary, I know man-an mo nga wara ikaw maka-submit, no? So, I won't mention anymore the barangay, the name of the barangay, and your name, and the name of the punong barangay, pero alam ninyo na hindi kayo naka-submit. So, it is very imperative, it's very important, because I cannot finish the consolidation of the BADAC report in order to make the MADAC report to the Philippine Drug Enforcement Agency para nga kon mag-Regional Oversight Committee gani, tuloy-tuloy ang atun pag-recommend nga insat i-recommend dya si bla, bla, bla nga mga barangays because amo dya ang gapakita sa anda nga BADAC nga wara dun. Ti karon ano ang basihan ko bay nga i-include inyo ngaran? Okay. So please, no, kon may makadul-ong man kang balita nga dya sa isa ka secretary giya sa atun nga banwa, nga mag-submit tana, kapira ko ron tana i-group message kag sa group chat kag sa personal na kag sa kay kapitana na, no? Okay. Pero waay it aksyon, hasta tulad nag-Pebrero dun. Katong January 8 pa ang deadline na kara kang last quarter. Wara pa ta kakatapos ka akun nga last quarter, ti ano dya bi nga pag-report ko kadya man? Amo ran nga naga-hanging ang akun nga consolidated report ka tanan-tanan nga mga barangays for the Philippine Drug Enforcement Agency. Ma'am, on a lighter note, no, speaking of MADAC, mga kasimanwa natun, no, sa liwat, I would like to take this opportunity nga i-congratulate liwat si ma'am, no, ang one of the best. Ma'am ano? Ikaw eh, Ma'am Dioso, one of the best MADAC in the whole province of Iloilo. Nagdaug ka nga worth 300,000 pesos, no, ma'am, no? May gintao sanda nga cash incentive, no? Yes. Okay. Pero ang abanse ka champion is only 0.1 lang gid kuno, hambal ni Sir MLGOO natun. It's because nga waay kita it may gina-rehabilitate tulad sa atun nga Balay Silangan. Okay. So, ang akun nga plaque is a second runner-up, bali second place. Pero, ti, sige lang ah, ano mo, amo ran ang gintao da kanatun. It's okay. It's okay. They have all the reasons for this award, but I thank so much the provincial government of our province for considering and recognizing the municipality of Santa Barbara as the best performing MADAC in the province of Iloilo. Thank you so much. Kag magpasalamat man kita sa atun nga barangay, ma'am. Yes. Especially sa atun nga barangay secretaries, kon waay sanda naga-coordinate kanimo, kon naga-cooperate tanan-tanan nga mga requirements nga inugpasa sa babaw, ti waay gid kita kalab-ot sa amo kadya nga place, no, ma'am, no? Yes. But first and foremost, it's the best practice. Yes. It's the best practice of our municipality, of our PWUDs, no? And one of the best practices of our PWUDs, the person who use drugs, is the tanom saging. Yes. Yes. Very impressive. Way back 2019. Yeah. It's very impressive gid kuno ining aton nga best practice. That's why, ang himuon ruman natun nga best practice tulad would be utilizing our barangay tanods as border controller. Yes, okay. So, amo ran nga dapat makadihon na kita kon paano nga maka-invite kita ka taga-PDEA, ang atun nga PNP, no? Kag ako man eh, mahambal kita sa atun, i-train natun ang atun mga tanods kon ano gid bala ang barangay drug clearing, no? Okay, para maintindihan nanda ang role nanda sa anda nga barangay, no? It's not only haphazard, pero dapat kamaan sanda magsabat kon may mamangkot kananda, ano day-a, so they should learn. Kag tapos, ma'am, tibok karaku gid garing ka atun nga tanod. So, hambal nanda, ma'am, si punong barangay lang eh, si peace and order kagawad, si chief tanod, kag isa abi ka tanod pa gid nga anda nga PIO bala nga tagapaghambal nanda, nga amo ang maka-disseminate it mayad sa anda nga barangay during their barangay council meeting. Pwede man nanda kita ma-invite, no? It's also one of our best practice man nga maka-share man kami during your barangay council meeting together with all the tanods there. But first and foremost, first, i-gather natun anay by cluster. Let's say, pila ka cluster abi sa mga nagkarapit-rapit. Example, Barangay Bantay, Buayahon, Ban-ag, Dalid, Pungsod, Daga, ano pa? Nga maka-10 bala? Yes, oo. Oo. So, ang 10 abi ka barangays nga rapitanay, may apat abi nga participants or lima, mga 50. Man imo kon maghambal ikaw nga indi man lang manageable ang imo ginahambalan, kag indi sanda mamati, it is useless. Yes. So, ako nga daan, nga kon wara timo gaturuk, kag wara may makaput ka cellphone samtang gahambal ang mga lecturers, hay para magsulod gid sa anda nga utok, sa anda nga ulo. Ti, siyempre, kon naga-cellphone ka, you cannot concentrate. Yes. So, dapat mag-start ang training nga ran, deposit anay ang tanan nga mga cellphone sa isa ka tray. Amo ran si Ma'am ang tipon. Si Ma'am, ang atun PCR ang matipon. Okay, deposit first your cellphone para attentive gid sanda ba. Man imo, based on the study, I've been also a school directress, no? Yes. May school ako anay. Okay, it's been a study, nga observation, nga ang mga kabataan kang una nga wara't mga cellphone, mas dedikado nga nagatutok lang sa libro kag notebook kag kay ma'am nanda nga naga-lecture sangsa tulad. Dapat ang mga teachers man, example, no, bul-un nanda dapat ang cellphone, i-deposit. Ginapa-deposit ko ran anay sa mga teachers ko ang cellphone kang mga estudyante ko para mamati gid sanda kay ma'am nanda mayad, di bala? Yes. Pero may cellphone tana nga kaptan. Sa mina, kuti-kuti gihapon ang ana alima. So, dapat waay gid it kaptan anay nga cellphone samtang naga-training kita para nga ang tanan nga nagagwa sa baba ka speaker, ma-internalize nanda, ma-absorb nanda. Okay. Kumbaga, ang ikumparar ang educators of before are more strict. Yes. Mga strict. Yes. Waay man ti akun ginapaano ko bala sa akun self as, for 36 years nga educator ako. No, I have 10 years as associate professor sa College of Nursing, teaching physiology and anatomy sa mga college nursing students. Wara ti may gakaput ka cellphone kay kinahanglan mamati sanda anay ka pre-lab discussion mo antes sanda mag-perform ka activity kag pag-post evaluation ninyo. Ti kon di timo kasabat dyan, ti kon di pira grade mo timo bay. Kag tapos, 36 years nga experience ko as a master teacher also here in Santa Barbara National Comprehensive High School, and 10 years as a school directress, wherein I put up, I established my own private high school before. Yes. Pero naapektuhan gid during pandemic time. Na, amo ran, that's very reason why nga nag-lie low ako anay, nga gin-temporarily closed ko lang gid anay, no? And also as the secretary of the private schools in the province of Iloilo, going around inspecting schools. Sobra 200 ka schools, gina-inspection mo ang the manner by which the teachers is going, the teaching learning process. So, amo ran nga medyo sagad ta maghambal. Yes, that's why. That's why. Lain tana ang maestra mo. Experience-wise. Yes. Wakalan, para wakal, pero kinahanglan ang wakal mo may importansya, may ma-hit ka bala. Basta ginatinguhaan gid natun nga ma-maintain natun sa 4 ra ka tuig ang atun nga outstanding in terms of Anti-Drug Abuse Council, not only in the municipality, not only in the province or regional, but it is a national award. Yes. Yes, ma'am, excuse, labay man akun, mabalik kita sa atun nga border control with regard sa atun nga barangay tanod, no? Ano dya, same lang dya sa, ano, sa before to bala di may Tanod Academy natun, ma'am? May Tanod Academy. Atun tana nga dya ang aktual ra gid man da nga himuon bala. Okay. Kay we will seek the advice of, we will invite PDEA. Okay. Nan, indi lang kuon nga i-trainingan sanda the role as a tanod, but the role as border controller on the fight against illegal drugs. Yes, kung sa bagay, ma'am, naka-start duman kita regarding sa atun nga functionality kag connectivity kang barangay tanod. So, i-continue na lang natun. Bali, i-enrich, add up na lang gid kita. I-enrich na lang ang anda nga learned skills, ang learned nanda nga knowledge about drug clearing, amo ra isugpon ta to sa utok nanda. Ang pagbarangay police nanda, indi lang sa mga krimen or mga nagakatabo sa barangay, dugangan ta about illegal drugs. Yes. Nan, kinahanglan kamaan sanda nga indi man sanda bala, ano panawag karan, technical. Yes, kag isa pa para makuan nga indi lang sanda mag-depend permi sa atun nga police station eh, nga amo lang. Yes. Nga kung pwede pa lang dyan lang sa barangay, maano ra natun, ma-pacify. Yes, abi mo, kis-a nagapamati lang ko dyan kang nagapara-blotter bala haw. Pirmi man ko sa estasyon mo. Ngalagawan ka nakun. Yes. Ang ganda na aran kakahiko. Bisan diin lang, hilit-hilit. Pag waay ako ti urubrahun to sa MPOS, sa Balay Silangan, naog ko gi sa police station. Kis-a ra ka bala gareklamo nga sa mga barangay, nakun, ay, insat nga wara gid dya masolbar ka punong barangay with the help ka mga barangay tanods kag peace and order nga kasimple nga mga kaso, dar-un pa nanda giya sa banwa, maan ka mga witi-witi. What's the use? Wara nanda gina-make use ang anda nga naman-an. So, amo ran functionality, yes, tawag karan. Functionality gid. Huo, sagad timo ka-report gid nga masarangan man ninyo sa barangay. So, no need, no? So, di isa man dya ka puntos, no? Abi nyo, ginalantaw namon mga blotter report. Isa man dya ka amon nga ginbasihan ang mga blotter report sa barangay, meaning sanda na lang ang nagaareglo to sa barangay. So, kanami gid, no? May mga manami nga mga barangay man nga sa dason duman, sanda ra man kara guro mag-first, second kag third. Oo, may ano. So, dyan gid natun ma-assess, ma'am, no, kung sin-o ang functional gid, barangay council. Dyan, may folder, di bala, nagsarabmit kamo tanan kanakun kang folder ninyo about mga barangay tanod, sang mga accomplishments ninyo. Naubos ko ran kabasa. Gaburuaw mata ko kis-a, three folders, dason ginatugro ko run rugya sa may police station ang isa ka kopya. Dason ang akun, isa man akun to ka kopya. Ang isa ka kopya, pwede nyo gid mabuul kanakun, giya tanan kanakun sa opisina, no? Sa Balay Silangan. So, amo ran gatumpok to ang folder. Kag nabasa gid namun to anay antes kami nga apat, si Sir Rafi, si Sir Mespo, si Sir Deputy, si Sir Puda, ako, lima kami, antes kami nag-decide. And we have these guidelines. May amun man nga mga ratio kag equivalent, no? So, don't be, ano panawag karan, di magduda nga ginwido-wido lang namun. No. It's really based on figures, based on accomplishments, based on interviews and based on your physical attributes. Yes. Yes, no? May tuya nga makasulod daan, pay pula ana tsaleko, ti ano ra abi, nagakuon sanda nga itum. Yes, ang sa guidelines, abi, itum. Ang gusto ka, pula anda, may tuya man tana nga green sanda. Baw, maan ah, may to man tana nga kuon na matsaleko, maano lang kuno, ma-T-shirt lang kuno hambal ni ma'am. Baw, maan diin tana kabati karan mga wrong information bala. May group chat kita, gina-group chat ko si barangay secretary, no? Okay. So that's the role of the barangay secretary nga to disseminate sa barangay council. Okay? Nan, ti may dyan man tana nga mga initiative lang nanda, nagpa-drug test ang tanod nanda. Out of their own initiative lang tana to. So, may mga plus man kita nga ginatao. Ti, wara man kita mag-ano pay nag-initiative tanda nga amo karan. So, amo man day-a sa atun nga MADAC, naga-best kita man tungod nga contest dya mo sa 43 ka kabanwahanan dyang MADAC nga dya nga performing nga dya, nga ginapapanaog ni Governor natun. Contest ran kang sarang tuig nga gin-announce kanamun. Ti paggwa kang mga guidelines, baw, karaku kang mga mode of verification, MOVs nga ginahimo. Baw, kuon ni Sir Podadera kanakun, pakita ko na, hay duro kadamul. Ma'am, matapos mo ran, ikaw siguro madaug karan, ma'am. Hay, ti siyempre, ang iban tana nga banwa, ma'am, tamad tanda karan magpalibog. So, iban to, wara ra mag-irintra sa 43, so may nag-irintra man nga iban, pero well, it depends upon naman sa mga kamot kag sa mga mata sa mga evaluators. Yes. Kay kadamo sa ila evaluators ang ginkuha. May duha sa pulis, may duha sa PDEA, sa religious sector nga mga pastor, daw apat gid gani sa ano ran nga organization nanda. And of course, sa province, sa mga technical working group. Ti, way man gani ko mag-expectar kato nga mag-amo kato, pero we tried really our best. So, gamay lang gid nga, ano ran nga hintok la adto, kita gid ang nag-champion. Pero Passi ang nag-champion. City mo, Passi City. And of course, they have a lot of interventions. They have a lot siguro of mga best practices nga ginasponsoran kag ginaano nanda. Well, anyway, papel lang ra nanda, papel, papel, papel. Atun tana action. Atun tana, ang tanan nga mga best practices natun, ginahimo natun, ginalibot natun ang mga 60 ka kabarangayan, di bala, ma'am? Yes, ma'am. Maan. Daw manami man tana maglibot-libot kay pag-abot mo bala may pamahaw. May pamahaw bala nga mga kulabuon nga ran nga makainom ka kang kulabuon, nan. O, ay, maan, sadya lang, no? Sadya. So, amo ra na, ga-enjoy takun maglibot. Wara takun ginakutoy, I am already 72 years old. But gapasalamat gid ako because of these activities nga ginahimo ko. Daw wara man ako ginakutoy. On the go, always on the go. Tapos, kon di makapropagwapa ka pirmi. Makapropang-lipstick ka pirmi, hay mapanaw kaw mo. Hay man imo kon gahambal ikaw sa tunga, ginaturuk da ikaw kang mga tawo, halin sa ulo mo, sa kahig mo. So, kinahanglan, wa ikaw matitarengkis sa mga batiis mo, no? Ti, pirmi ka pa-manicure kag magpedicure. With pleasing personality. So, labay man akun, ma'am, no, ang, when it comes sa paglibot sa atun nga barangay, no, hindi man lang siya nga campaign against illegal drugs. Yes. So, ginakuan man natun, ang gina-pursue man natun ang campaign against illegal activities natun. Yes, like illegal gambling, number one. Ti ma'am, ano to, hambal kanimo ni sir? Nga ginakuan gid natun, no, ginapahanumdum gid natun, gina-remind gid natun ang atun nga mga kasimanwa, no, nga ang tanan nga mga illegal activities such as gambling, ginadumilian gid natun kay indi gid pwede. Pag hambal nga indi pwede, it means nga indi gid pwede. Yeah. Indi lang nga mangayo ti pasensya or mangayo ti, kumbaga, permit? Yes. Basta indi, indi gid. Amo ra tawag nga indi. Aside sa atun nga illegal gambling, mandyan man ang atun nga illegal quarry. Yes. Kang ligad nga adlaw, daw karaku, daw ka truck nga na-intercept natun, pira gid to ka truck. So, amo man ang ginahangyo gid natun ang atun nga mga, ano, mga kasimanwa, Santa Barbaranhon nga padayon kita nga magsunod sa atun nga ordinances, municipal ordinances, ang campaign against illegal quarry kag illegal gambling. Kag ang mga illegal structures pa gid gali nga naga-hamper man bala kang ano natun gya, traffic, no? Yes. Nan. Kang nagligad nga semana, ma'am, Friday guro to, tuya, udto. Nagpa-Buyo kami mo. Sa Buyo tuya, rimaw kami day chief kag day Sir Pudadera man, hay tuya ang PENRO. So, ang MENRO tuya man, kag ang PENRO, sanglit nga gin-discuss ni attorney, sin-o to, ang about bala kang mga penalties kag mga tanan-tanan, kay ti may suba sanda to mo. Amat-amat, ti kapin pa sa may Talongadian, dyan bag-o lang matapos ang anda nga dike dyan. Ti magsagad ruman sanda ka kabkab to kag ab-ab gid to mo mang dalan. Ab-ab, huod. Baw maan ta da lang nga ab-ab ruman ti gaguba. Amo ra natabo tuya sa taytay dyan sa may Agutayan bala. Nan, nadarayon na nga kabkab tuya, ti, naguba man mga approaches natun. Ti dya pa gid sa Cabugao Norte, may bag-o man nga tulay tuya. So, amo ra dyan pirmi ginabantayan kang mga MPOS personnels, no? Kag atun kapulisan, abaw, may ano, may area, may ano sanda nga tuya lang sanda daad mang-ayag bala. Hay, kon wara it bantay, tuya ruman sanda sa puno ka taytay. Ginalipot lang ang nagabantay. Baw maan, ano do lang dya man. Ti ang in the long run, ang effect bala, to the disadvantage nga maguba. Ti, kon maguba ang taytay nga ra, diin duman kamo maagi? You have to go around, libot-libot kamo the long route. Na. So, please be cooperative, no? It's not only nga para makabuul ka lang kang personal gain. Personal means ninyo kag needs ninyo. Pero ang effect na bala haw, so amo day. And then, i-ano da lang natun gi, ma'am, dayon ang mga anger management bala haw. Huod. Raku ang karatabo tulad tungod nga indi da makontrol ang anda anger. Nga ang anger management, daw dayon da ibuwal, ti mga kis-a mga hinubog lang, ang tawa nagkaratabo, tan oto, ma'am, ano ang natabo giya, ma'am, ka nagligad nga semana? Regarding sa, ano, shooting. May isa kita ka shooting nga insidente, waay gid to it kapulos-pulos nga halinan kato kay friends man sila gani. Ti tungod sa kahurugbon. Kay indi nanda maano nanda ang anda anger management. Ana, amo dya ato ginaplano namon ni Sir Aranio mo, kon na, ma'am, kon paano natun dya maestudyohan ang kang gaimaw-imaw pa kami kag si Sir Aranio bala sa programa gi, gari tulad may radio man sanda tuya sa IPPO, ti masako ra gid si Sir kay he was promoted. Na, to may mga raku tana nga mga responsibilities, no, si Sir Aranio, no? Namian di ko kara kay Sir kon gaimaw kami maghambal giya mo. Kan-o to, gin-imbita ako tuya sa Kape at Balita. Kape, no, at Balita, no? Sa IPPO. Na tuya man ko nagwakal-wakal, sugat nanda ako dya. Nagwakal ako to parte sa Alagad. Ang Alagad nga ran is para dya sa atun nga mga aktibo pa nga mga kapulisan, nga sagad lang kita ka community service, sa community, sa mga tawo, no? Pero wara kita kamaan nga may problema man gali mismo ang atun personnel tuya. So, amo ran nga ang Alagad was formulated and established, no, nga ginpamunuan ni Police Major Grace Borio, no. Ma'am, good morning. Hello, ma'am, good morning. Dyan sa IPPO. So, bali, amo ra man ran ginatutukan namun. And right now, ay, sa Lunes gali nga dya. Sa Lunes nga dya, may mag-graduate gali nga 25 ka participant sa driving NC II. Mga kapulisan natun sa IPPO nga ginpatigayon natun sa TESDA. Te, ako makara tuya nagtadol-tadol to sa TESDA. Gin-ibhan ako ka IPPSMU nga mga personnels sa pagpatigayon nga maka-underwent sanda ka training kag tuya sanda sa Tigbauan ang theory, tuya sanda sa may tuya sa TESDA gid to nga main bala sa, ano nga street ato sa Iloilo. Ang anda nga practical kay wara sanda't sarakyan nga pwede ma-practicean. So, congratulations sa atun nga mga manug-graduate sa anda nga NC II sa driving nga mga kapulisan natun sa IPPO. Nan. Tapos, isa pa gid gali, ma'am, si hepe natun kag si deputy natun, nag-agto kami tuya sa may San Sebastian. Sa ginareklamo ni PD bala nga congested ang aragyan, nga may naga-illegal parking, nga kabudlay kis-a magdulhog kag patukad sa IPPO, nagahilera ang mga sarakyan. So, salamat gid gali sa akon amiga man, si Kapitan Lucy Lagunday. Buot dyan karon guro, ma'am, sa Canada. Nagpanaw tana kang Martes. Pero antes karan, ginapatigayon na gid nga ang mga barangay tanods tuya, nga mga taga-tuya ayon sa may IPPO to, sanda mabantay to. So, it is the barangay kagawad on peace and order ang ginpa-in charge na tuya. So, sa tulad, so makit-an, ma-observe natun nga wara run it mga parking both sides. Kay mabudlay mo, kis-a may mga emergency or what, hindi sanda dayon makatukad kay buta ka sarakyan left and right. So, tulad, hambal da, ma'am, daw highway run tuya. Dati kung mayad eh. Kapin pa kon matabuan bala nga may activity sa, ano, sa province, maayawan ka gawa ka, ano, ka penetrate pakadto sa sulod. Yes. And then bala, ma'am, kon may atun nga Babayi Bangon, i-activate ta abi sanda karan, kon may mga makina sanda kara gimo, nga gapanahi sanda bala karang mga potholders, daad kon ma-activate natun. Sa Zone 1, may makina kita dyan. Sa Zone 2, sa Zone 6. 5. Yeah, Zone 5. Sa Zone 6, kag sa Barangay Daga. Daga. So, please, no, mga Babayi Bangon natun. Ukon gapamati man ang mga barangay secretaries natun dyan, please coordinate kamo dyan nga mag-functional ang inyo nga makina. Kag magsige ra man kita ka panahi kang atun nga potholders para i-display natun tuya sa may puwertahan ka IPPO bala, kay Babayi Bangon kiosk ran dyan. Nan, okay. Nagabantay man tuya si isa ka Babayi Bangon, si Arlene. Si Nang Arlene. No. Ti ang dyang Babayi Bangon nga ran, naka-ano sanda kadya, ka best practice nanda man, kag gin-adopt dya sa region, kag gin-ano sanda sa Metrobank kadya. Huod, awardee sanda ka Metrobank because of this Babayi Bangon. Wa man. Ang Babayi Bangon nga dya, ma'am, kaagi takun pang-ano tuya sa mga San Rafael bala. Kang si Latas. Latas. Yes, latas. It's so hard. Latas kang mga kabukidan to sa San Rafael kag San Enrique, nga nag-establish kami tuya ka mga Babayi Bangon. Baw, irimaw kami day Ma'am Ruby Gumban kag ang mga IPPSMU sa IPPO, baw, Diyos ko. So, nagahimo nanda ko nga speaker. Nagapasalamat ko sa Ginoo man nga daw, nga gintaw-an bugay na takun kara nga makahambal man takun tuya parte kamo kara, no? Talent, ma'am. So, thank you, Lord, for that. And I know nga waay mo man ako napabayaan, gani nga bisan amo ro dya edad ko, yet I'm still capable. Wara man ko gaindi kon may mag-imbitar kanakun nga maghambal. Okay, basta nga waay lang it conflict, kag may sakyan lang ko, sugatun ko, ready man ako gihapon sa paghambal. Yes, speaking of sarakyan, ma'am, mati ko, ma'am, may ano kita mo? May van? Upcoming nga van? Yeah, amo ra na nga hambal nga ang akun to bala nga cash incentives nga nabaton nga 300,000 ibakal kang masakyan kag ma-service ni MADAC. Yes. Para indi ka na mabudlayan kon ano. Huod. Kis-a, gasala-sala ako dalagan giya sa station. Ti mayad kon may patrol, okay man. Kis-a, siyempre, 60 ka barangay, darwa man lang patrol ta. Kis-a, madiskaril pa ang isa, isa do lang. Ti, kundi nga waay, tapos sa LGU, kis-a puno man. Ti kon sa MPOS, kis-a tuya man sa Eco Park, baw. Ti amo ran nga God is so good nga ginpadaug na kita. Yes. Looking forward para sa sarakyan. Di present ta man sa flag ceremony. Yes. Daw excited ako kang sarakyan. Okay. So that would be for official use of the MADAC, the Municipal Anti-Drug Abuse Council. So ginapasalamatan gid natun si Mayor tungod nga isa gid si Mayor ka nagtao man kanatun kang mga executive orders to become the MADAC focal person. Thank you gid, Mayor. Ang tanan mo nga ginaano kanakun, nasuklian ta man to the best of our ability, no? Para nga maano man natun ang atun banwa tuya sa province during PADAC kag PPOC meeting, no? Okay. So, kabay pa kadya ruman, amo ruman ra atun nga best practices ruman ang atun barangay tanods to become border patrol as evidenced by the resolution nga ginpasar kang province of Iloilo nga ang mga barangay tanods himuon nga mga amo karan. So, nabasa namun ra tuya during the awarding sa Sotogrande Hotel together with our chief of police, no? Okay. Si Sir Ortegas nga chief of police natun anay giya, tana to in charge, MADAC tana to sa Lambunao. Sa Lambunao. Ma'am, kon ano ginaobra nyo? Kon amo dya, amo dya. Kon na si MLGO, oo, namun tana to gaobra. POSO tana, equivalent tana ni Sir, ano gani, Pudadera. Pudadera. Huod. Daw imbes nga municipal public order, kuan anda gid ang, ano ra, office, ano panawag karan, di, it's an office gani ran, ma'am? Nang ano gid bala sa LGU, haw? It's May item gid. May item gid bala nga POSO tana. Peace and Order and Safety Office. Office. POSO. Nan. Ti bali, it's not only a unit, like our MPOS is just a unit. Anda to is kuan gid nga isa ka office gid na amo karan. Unit, Municipal Public Order and Safety Unit, anda tanda is Public Order and Safety Office. Nan, okay. So, head gid tana? Department head. Department gali, department head gid tana. Unlike giya kanatun si sir sa, it's just an office, no? Okay. Anyway, ano man, waay man gid kita may so much nga nagkaratabo giya sa atun. Ang sa MPOS tana, sige ang atun nga lighot kang atun mga MPOS personnels dyan nga nagapatuman man kang atun nga illegal quarrying, as well sa dog impounding sa Barangay Daga, kag ang pag-manage man kag monitoring kang garbage disposal natun tuya. And sa MADAC natun, sige, no, ang barangay drug clearing natun. Amo to kuon ko, please, ang waay makasubmit kang BADAC report, i-submit nyo man giya ay, okay? Para maabay ta man inyo ngaran ka barangay nyo during the regional oversight for the retention status of your drug cleared status nga na-retain ninyo. Okay? Kay every 6 months, there is validation. Okay. So, MADAC, PNP, MPOS, and MAG-PTD. Now, for the Municipal Advisory Group for Police Transformation and Development, dya kanatun si Ma'am Winona Salaver, ang atun nga PCR, no? PCR natun. So, nag-report run to si Ma'am kang tatlo ka mga nagsunod-sunod nga mga meeting natun kang last year, kag kasarang hapon, kag nag-renew kami kang amun commitment. No? Kag mayad kay sa sports natun, sa youth natun, dyan si Manang Nika, no? So, hambal na, ang kumni, ang amun uniform dya buhay-buhay run gid dya, wara maislan. Ti kuon na, sige, kay himuan lang kang resolusyon, kay mangayo kita kay Congresswoman. Ti insigida, pagkagab-i to, obrahan ko kang resolusyon, nag-send kana nga ang MAG-PTD mangayo ka donation sa atun butihing good Congresswoman, Doc Kathy Gorriceta. Okay. So, kabay pa nga matuman, no? Kag full swing gihapon, Ma'am, ang atun nga operation. So, in closing, Ma'am, what can you say? Yes, Ma'am Dioso, no. Sa liwat, nagapasalamat ako sa atun nga Municipal Mayor, si Doc Mayor Dennis Superficial, sa padayon nga pagsuporta sa atun nga kapulisan, no, sa banwa kang Santa Barbara. Kag in behalf kang atun nga Santa Barbara Municipal Police Station, under the leadership of Police Captain Rafi Viseñeres, kag ang atun nga Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Christopher Juarez, nagapaalinton kita sa atun nga mga kasimanwa giya sa 60 ka kabarangayan sa Santa Barbara nga padayon kita nga magbuylog sa tanan nga mga programa kag mga ginahingyo kang atun nga Santa Barbara Police, especially sa atun nga campaign against illegal drugs, nga padayon gihapon, like what Ma'am Dioso said, nga padayon gihapon ang atun nga paglibot sa kada kabarangayan giya. Kag aside from that, ang atun man nga campaign against illegal quarry, kag ang atun nga gambling. Amo man lang ran, Ma'am. Kag kung sin-o man dyan ang mga pumuluyo natun, no, nga may mga information or ang tawag bala nga tip, nga gina-ano, kung gusto ninyo, pwede kita katawag sa atun nga hotline number. Ang hotline number natun is, kang Santa Barbara Municipal Police Station is 09985986233. Sa liwat, 09985986233. Kung pwede man kita ka-message sa atun nga, ano, nga official Facebook page, ang Santa Barbara Municipal Police Station. Okay. So sa liwat, Ma'am, no? Salamat gid sa pagdapit kanakun giya. Pasaka gid. Kag mayad-ayad gid nga aga. Kag keep warm and keep safe. Yes. By the way, nalipatan ko, may medical dental gali nga mission kan-o to sa IPPO. Yes, Ed. Yes. And so, because nga on leave si Father Inigo, so, ako to anay ang daw nagbulus kana, substitute kana, no? And then, gapasalamat gid gali si PD kang atun mga gin-donate to nga mga bulong man, no? Kag tapos ginhimo ra man nanda ko to nga manug-sign kang mga request bala. Kay waay it may ma-sign kang atun kapulisan, indi pwede maka-signature. So, amo dia nga gapasalamat gid sanda kang atun mga donasyon tuya ka mga bulong, kag rakuay man ang mga, ano, mga pasyente, no, nga na-cater kang atun mga doctors kag dentist nga under sa Lions nga chapter, ano ran, sa ana ka Guimaras bala nga ano, nga chapter. Pero tuya man si Torode Sorongon, kag si Sir Gumban, Remigio Gumban man in support katong atun medical and dental. Kag gapasalamat gid ang bug-os nga IPPO sa atun man nga mga nabulig tuya. So, for now, thank you so much for listening to Ma'am Dioso kag kay Ma'am Salaver sa mga updates sang atun nga fight against illegal drugs, about ang atun nga PNP report, about sa MPOS natun kay Sir Pudadera dyan, Sir, good morning. And of course, kay Sir Istoy Parian. Again, of course, sa MAG-PTD nga aktibo gid nga nagabulig kag naga-assist sa atun mga kapulisan. So for now, it's a bye-bye and a happy weekend, rainy weekend. Okay, it's okay. Bye-bye and thank you so much. Have a good day.